Da Un paese di temporali e di primule di Nico Naldini. Nei pomeriggi di domenica, tra l'inverno del '44 e la primavera del '45, alcuni ex scolari hanno continuato, malgrado i pericoli, a riunirsi nella casa di Pierpaolo. Sono rimasti fedeli alle prime rivelazioni poetiche e adesso, quando si ritrovano, ciascuno legge le proprie poesie. Anche Pasolini, primus inter pares, legge le sue. Ma per gli altri, la fine di ogni lettura è segnata dall'ansia di un suo giudizio, che non è mai deciso, ma procede con delicatezza a smascherare le falsità stilistiche o ad approvare con intima soddisfazione i risultati raggiunti. Se il pomeriggio passa senza le paure alienanti degli allarmi aerei, niente sembra essere più impegnativo e consistente della poesia. E il mondo stesso sembra esistere con le sue meraviglie naturali solo per venire descritto. Matina di Tonuti Spagnol. Dolsa matina di primavera, che nenfra li frascis ti nas zentila, cul liseir svual di una sisila, dismota dal sussur di una preiera. L'unvier al è passat, par mencia vera, e la luna clara tal mies da la fila dai aunars sidina a pena a brila, e a par na pluma sempri pi lisera. Io i rifleti ta l'aria stamatina la me ombrena, e a giolt, e a par plena di zovin amour ch'al art sensa paura. Un fantat al sea ta na sgiavina, e a par ch'al pensi, e sempri pi al s'invena, che sensa amour la vita a è pi dura. Ovidio Colussi. Ulà, tal coru inglassat, il plevan in pie al prea. A slavassons dal seil a cola la ploia. Coma adès a nons fa, me biel país, i tos predis a preavin ta la glisiuta clipida. Ator dal fogolar di fameis tacadis. Un lontan sveghea di fedis, e contenta, calma a cala la not. Fra cuieris, agars, fossai e país, Signour, sempri ti sos, la to man santa a mi mena. Il me penseir a no l'è me. I pesti io se ch'a no è me, se ch'a è me no dovarès essi to. Signour, misericordia, io i dis. Dut il seil al tas, al speta. Cesare Bortotto. Ploia tal país. In alt, lassù, sui monts, plovisinea. Il me país tal bas, il seil ch'al cor al guarda. Pi tars, bagnadis, si ot li stradis iu tal país. L'aga ch'a passa a lava il cour, ma trist mi lassa. Viers sera a suna una ciampana, muarta e lontana. Nico Naldini, da Tre disegns. Di not a si leva un scur vint. Il sal da li stelis si intorbulìs tal seil. L'amar aunar al si plea a la scura vous dal vint. Tre vencs. Tre vencs poiàs ta la schena, e un frut, coma four di se, content al ven cul soreli par man. E di Pierpaolo Pasolini, Il nini muart. Sera imbarlumida, tal fossal a cres l'aga, na femina plena a ciamina pal ciamp. Io ti recuardi, Narcìs, ti vevis il colour da la sera, cuant li ciampanis a sunin di muart. Li colombis a lusin ta li ombris dal zovinut pleat li lus di un timp svualat cul svual da li colombis. Da la so gola a nas na ombra di peraulis, platadis coma fraulis, nenfra li fueis dai pras. E al siga li peraulis ai so compagns tra i poi, li colombis sul troi a svualin par bussailis. Vegnarà il vero Cristo, no go coraio de ver sogni. Il blu e l'onto della tuta, no altro tal me cuor de operaio. Mort par quattro franchi, operaio. Il cuor ti te ga odià la tuta e perso i to più veri sogni. El iera un fiol che el veva sogni, un fiol blu coma la tuta. Vegnarà il vero Cristo, operaio, a insegnarte a ver veri sogni.